ስለ ፍጹም ምልጃው ይለያል መልአኩ ሚካኤል፣ ስለው ደስ ይለኛል። ንዒ ባርኺ ሰላም ናይ ህይወትና፣ መቐረት ግዛና እወ ክንሰንቕ መንፈስና ክበርቕ፣ ሓጎስና ክደምቕ ኣይምክርንዩ ንስኺ ዘይብሉ፣ ቅድስተ ቅዱሳን ማርያም ካባኺ እንዲ ኩሉ። ንዒ ባርኺ ሰላም ናይ ህይወትና፣ መቐረት ግዛና እወ ክንሰንቕ መንፈስና ክበርቕ፣ ሓጎስና ክደምቕ ኣይምክርንዩ ንስኺ ዘይብሉ፣ ቅድስተ ቅዱሳን ማርያም ካባኺ እንዲ ኩሉ። ብጓሂ ልቢ ዝተኸበ፣ ምሉእ ሰላም ዘይረኸበ፣ ናትኪ ዓይኒ ጉልሕ ክብሎ፣ ንእለቱ ብርሃን ሰላም ፍሽኽታ ይዓስሎ። ንዒ ባርኺ ሰላም ናይ ህይወትና። ሰላም ሰላም ዝኸበርኩም ተናፍቐኩም ኣሕዋት፣ ብሩኽ ሓድሽ ዓመትን ብሩኽ ናይ ምጅማር ሓድሽ ዓመትን ይግበረልናን ይግበረልኩምን። እምበኣርከስ ከምቲ ልሙድ ከምቲ ዝሓለፈ ያው ፓርት ዋን ኢልና ጀሚርና ኣለና። እቲ ኣዳልየልኩም ዘለኹ ቪድዮ ካብ ያው ጎግል ኮይኑ ኦረዲ ኮፊካ ዝበል እዩ። ዋላ ሓንቲ ወፂኻ ዝረአ ነገር የብሉን። እቲ ዘቕርቦ ዘለኹ ግን ቅድሚ መኪና ምዝዋርካ እቲ ኣገባብ ናይ መገዲ ወይ ናይ ፅርግያ ምፍላጥ። ምኽንያቱ ካብ ኣልዒልካ፣ መኪና ኣልዕል ኣቢልካ ምኻድ እሞ ካብ ድሕዝኻ ኣገባብ ናይቲ ጽርግያ ምፍላጥ እሞ ብዘይ ኪው ኮድ፣ ብዘይ ላይሰንስ ክትዝውር ትኽእል ኢኻ መኪና ዝተወሰነ ግዜ ማለት እዩ። ሽዑ ክኢልካያ፣ ኩሉ ነገር ፈሊጥካያ፣ ናብ ትምህርቲ ክትኣቱ ኣዝዩ ዝቐለል ይኸውን ንዓኻ ማለት እዩ። ብኣርከስ ናብኡ ከብለኩም እየ። እቲ ዓይነት ሕግታት፣ እዚ ኩሉ እዚ እንሪኦ ዘለና፣ እዚ ናይ ሃይወይ ወይ ሞቶር ቫይ ይበሃል ማለት እዩ። እዚ ድማ፣ እዚ ሞቶር ትራፊክ ቫይ፣ እዚኣ ናይ ሃንድ ናይ ኢድ ምልክት ትገብረልኩም ዘለኹ ክትርእይዋ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ ክንፈልጦ ዘለና፣ ኣብ በረኻ ካብ ዓዲ ወጺኻ፣ እንደገና ካብኡ ወጺኻን ኣብ ማእከል ዓድን ክንደይ ዓይነት ሕግታት ኣሎን ክንርኢና ማለት እዩ። እተን ሕግታት ሰለስተ እየን። ሰለስተ ማለት መጀመርያ ዓዲ ዶ ክንርኢና ማለት እዩ። ኣብ ውሽጢ ዓዲ ክንደይ እትዝውር እዩ ክኸውን? ኣብ ውሽጢ ዓዲ ኩሉ ግዜ 50፣ ብ50 ኪድ፣ ምናልባት 60 70 ክብለካ ይኽእል እዩ ውሽጢ ዓዲ ኮይኑ፣ ግን ሓፈሻዊ እቲኣ ስእሊ ናይታ ዓዲ ተዘርጊሓ፣ ስእሊ ዓዲ ሓፈሻዊ ማለት ከምዚ ማለት እዩ። እሱ ትብሎ ስኪልት ኣሎ፣ ንኣብነት ሓሳብ ኮይና ክንርኢ ኢና። ከምዚ ንርኢ ንኣብነት። እዚ ንበሎ። እዚ ንሪኦ ዘለና። እዚ ማለት እዩ፣ ኣብዚኣ ኩሉ ግዜ እዚኣ ምስ ጅጅመረላ፣ ልክዕ ኣብዛ ታቤላ እዚኣ ምስ በጻሕና፣ ብ50 ክንከይድ ክንጅምር ኣለና ማለት እዩ። ብ50 ፍጥነት ናይቲ መኪናና ማለት እዩ፣ ብ50። ብ50 ክንከይድ ኣለና። ኣባህላይ እዚ መኪና ከመይ ጌርካ ምዝዋር፣ ያው እቲ ቴክኒክ ኣይኮንኩን ዝምህር ዘለኹ፣ እቲ ዓይነት ሕግታት እየ ዝነግር ዘለኹ ማለት እዩ። እሱ ኣብ ዝቕጽል ወይ ብዝኾነ ስረቕ ኣቢልና ክነቕርቦ ኢና ማለት እዩ። እዚ ግን እቲ ዓይነት ሕግታት እየ ዝነግር ዘለኹ ማለት እዩ። ይቕሬታ ይትሓዝለይ፣ ክሳይ ከይኮነኩም። ስለዚ እዚ እቲ ዓዲ ይበሃል። እዚኣ እቲ ዓዲ እያ ማለት እዩ። ስለዚኣ ትኾን ኣላ። እንደገና ሞቶርቫይ እሶ ሃይወይ ማለት እዩ። ሃይወይ ብእንግሊሽ ወይ ሞቶርቫይ ከዓ በዚ ናይ ዓዲ ናይ ዴንማርክ ኮይኑ ብዳኒሽ ማለት እዩ። ሃይወይ ወይ ሞቶርቫይ ወይ ድማ ነዊሕ መገዲ ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ስለዚ ክንጥንቀቕ ዘለና ክገርመኩም፣ ኩሉ ግዜ ናብ ሃይወይ ናብዚ ዝሕልፍ ኩሉ ግዜ እዚኣ ንረኽባ። እዚኣ ሞቶትራፊክባይ፣ እዚኣ ናብ ሃይወይ ቅድሚ ምእታውካ ናብዚ ብ130 ዝኽየዶ ማለት እዩ። ብናህሪ ኣዝየ ናህሪ ዝኸዳ ኣብ መኪና ማለት እዩ። እቶም ትለማመዱ ናብዚ ሃይወይ ዝበሃል ቦታ ተዘይኣትኩም ዝተመረጸ ይመስለኒ ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ ተልመደን ክንከውን ከለና ናብዚ ክንኣቱ ጌጋ። እዚኣ እንድሕር ኣላታ ኮይና ስኪልት፣ ብሳይክል ይኹን ብሞቶ ብዘይገድስ ተልመደን እንተ ደኣ ኮይና ናብዚ ቦታ እዚ ዘይምእታው ይሕሽ። ምኽንያቱ እዚ እተን ኣዝየን ካብ 50 ንላዕሊ ፍጥነት ዘለወን ዝኸዳሉ እየን ማለት እዩ። ምናልባት ናትኩም ናይ 1000 ዘለዋ ፍጥነት ዋላ ክትኸውን ትኽእል፣ ግን ኣብዚ ትኣቱ እሞ እንተ ደኣ ምስ ብዙሕ ክእለት እንተ ደኣ ዘይብልካ፣ ህይወትካ ናይ ምጥፋእ ተኽእሎ ኣለዎ ማለት እዩ። ምኽንያቱ ተፈላለየ ዓይነት መካይን በትን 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 ስለ ዝመጻኻ፣ ኦረዲ ንስኻ ትሽርሸር ወይ ሓንጎልካ ዘይምቁጽጻር ክኸውን ይኽእል፣ ወይ መኪናኻ ትበላሾ፣ ወይ ዘይትኽእላ ናይቲ ቴክኒክ ትኸውን፣ ኦረዲ ናብዚ ዘይምእታው ይሓይሽ። እዚ ግን ሃይወይ ይበሃል ማለት እዩ። ኣብዚኣ ልክዕ ታቤላ እዚኣ ክንበጽሕ ከለና 130 ክንረግጽ ይግባእ ማለት እዩ። እንተ ደኣ ኣብ ሞቶባይ ሰለስተ ኣርባዕተ ጽርግያ ወይ ኣብ ሃይወይ ማለት እዩ፣ ሰለስተ ኣርባዕተ ጽርግያ ኣሎ። ኩሉ ግዜ ንስኻ ቀስ ኢልካ እንተ ደኣ ትኸይድ ኣለኻ ማለት እዩ። ቀስ ኢልካ ትኸይድ እንተ ደኣ ኣለኻ፣ ኣብዚ ንርእየና፣ ርኢናዮ ጸኒሕና ማለት እዩ። ኦረዲ ቀስ ኢልካ ትኸይድ እንድሕር ኣለኻ፣ ኩሉ ግዜ የማናይ ትሕዝ ኣለካ፣ ኩሉ ግዜ የማናይ። እዞም ዓዲ እንግሊዝ ዘለኹም ኣይኮንኩም፣ ኤውሮጳ ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ የማናይ ክትሕዝ ይግባእ። ትሪእዋ ኣለኹም እታ ታቤላ፣ ኩሉ ግዜ የማናይ። የማናይ ክብል ከለኹ ማለት እንታይ እዩ፧ የማናይ ጽርግያ ማለት እዩ። ብየማናይ ወገን፣ እታ ናይ መወዳእታ የማን ዘላ፣ ኣብኡ ትኸይድ እሞ ብኡ ብ50 ትኸይድ ማለት እዩ። ሽዑ ንስኻ 50፣ 60፣ 70፣ ከምኡ እንዳበልካ፣ ቀስ እንዳበልካን እንዳወሰኽካን፣ ቀስ እንዳበልካን እንዳወሰኽካን ትኸይድ ማለት እዩ። ኦረዲ ልክዕ ከምዚ ማለት እዩ። 110 ንብለካ ኣሎ። 110 እንተ ደኣ ንስኻ ክትኸይድ ዘይክኢልካ፣ እዚኣ ፒል ርእይዋ እዚኣ ዘንቀሳቕሳ ዘለኹ። 110 በዚ ክትኸይድ እንተ ደኣ ዘይክኢልካ ንስኻ፣ ኦረዲ ሓፈሻዊ ኣብዚ ትኸውን እሞ፣ እተን ብ110 ዝኸዳ ዘለዋ፣ ወይ ንስኻ ብ80 ትኸይድ እንድሕር ኣለኻ፣ እተን 110 ልክዕ በቲ ሕጊ ዝኸዳ ዘለዋ፣ ምስ ኣርከባኻ፣ ንዓኻ እንታይ ይገብረኻ፧ በዚ ይሓልፈኻ ማለት እዩ። በዚ፣ እዚኣ ፒል ዘላ። በዚ ሓሊፈን ይቕድመኻ እሞ፣ ንሰን ቅድሜኻ ይኸዳ፣ ንስኻ ድማ ቀስ ኢልካ ትኸይድ። ቀስ ኢልካ ትኸይድ ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ በዚ ኣፍንጫል በዚኣ ትመጽእ ዘላ መኪና ድማ፣ በዚ ትመጽእ እንተ ደኣ ርኢካያ፣ ንስኻ ናብዚ ካልኣይ መገዲ ክትእለ ይግባእ። ምኽንያቱ ትሕግዛ ማለት እዩ። ትሕግዛ ኣለኻ ማለት እዩ። እንተዘይኮይኑ፣ ንስኻ ፍጥነት ትቕንስ፣ ንሳ ድማ ንቕድሚት ትኸይድ ማለት እዩ። ተስፋ እዚ ናይ ሞቶባይ እዩ። ብዝያዳ ኣስፋሕ ኣቢልና፣ ጽቡቕ ስእሊ ዝረአን ቪድዮ ባዕለይ ሰሪሐን ከቕርቦ እየ ኔክስት ታይም። ብዝቕጽል ናብታ ካልኣይቲ ስኪልት ወይ ናብታ ካልኣይቲ ስእሊ ክንኣቱ ኢና ማለት እዩ። ስማ እዚኣ ግን ሞቶባይ ወይ ሃይወይ ትበሃል ማለት እዩ። እዚ 110 ዝብል ዘሎ ሓፈሻዊ ዝረስዕናዮ ማለት እዩ። 110 ዝብል ዘሎ እዚ ያው ኣሎ፣ ኣብ ኩሉ ሞቶባይ ኣሎ። 110 ዋላ 50 ተይልካ እውን ብታ 50 ክትኸይድ ኢኻ ሓፈሻዊ ኣብ ሃይወይ። ኣብ ናይ ዴንማርክ ግን እቲ ዝለዓለ ፍጥነት 130 እዩ። ካብኡ ንላዕሊ ክትከይድ ኣይፍቀድን። ኖ። ሕጂ እቲኣ ስእሊ ክንሪኣ ማለት እዩ። እቲኣ ቀንዲ ንዓና ጽቡቕ ክኸውን ማለት እዩ። እዚኣ ትመስል። እዚኣ ማለት እቲ ሓፈሻዊ፣ እቲኣ ላዕለወይቲ ዘላ 50 ትብል ዘላ፣ እቲኣ 50 ኣብ ዓዲ ማለት እዩ። ኣብ ውሽጢ ዓዲ፣ ኣብ ውሽጢ ከተማ። ምናልባት 40፣ 30 ክህሉ ይኽእል እዩ ኣብቲ ውሽጢ ከተማ፣ ግን ብኣ ትኸይድ። እንተዘይሃልዩ ግን ብታ 50 ትኸይድ። ዋላ 50 ጽሑፍ የለን፣ ግን በታ 50 ትኸይድ ማለት እዩ። እንተ ደኣ ካብኡ ወጻኢ ኮይኑ ኸኣ ዓዲ ውድእ ኣቢልካ ንበረኻ ገጽካ ክትኸይድ ከለኻ ቅድሚ ሞቶባይ ምርካብካ ማለት እዩ። እታ ትርእይዋ ኣለኹም ቅድሚ ነዚኣ ምርካብካ ብ80 ትኸይድ ማለት እዩ። እቲ 80 ዝብል ዘሎ ካብ ከተማ ወይ ድማ ካብቲ ውሽጢ ዓዲ ወጻኢ ማለት እዩ። ኣብ ውሽጢ ዓዲ ወጻኢ ብኽንደይ ትኸይድ፧ 80። ዝኾነት ዓይነት መኪና 80 ትኸይድ ማለት እዩ ኣብኡ። ብጀካ ዘን ዓበይቲ በጣሕ ንብለን ብትግርኛ፣ እተን በጣሕ ሕጂ እኳ ድሕሪ ሓድሽ ዓመት 80 ክኾና እየን፣ ግን ዝሓለፈ ብምሉኡ ስጋብ ሕጂ ዘለዋ ግን 70 እየን ዝኸዳ። ብጀካ ንሰን ካልእ ብምሉእን 80 ክኸዳ ይግባእ ማለት እዩ። ወይ ድማ ሓፈሻዊ እቲ ሕጊ ካብ ውሽጢ ዓዲ ወጻኢ 80 ይበሃል ማለት እዩ። ካብኡ ድማ ናብዚ ሞቶባይ ንዛረበሉ ዝጸናሕና ናብዚ ሃይወይ ናብዚ ክትኣቱ ከለኻ 130 ይኸውን ማለት እዩ። ምናልባት 110 መበገሲ ክትረኽቦ ትኽእል ኢኻ፣ ግን 130 እዩ። እተን ሕግታት ሰለስተ ዝበልናየን እዚአን ይመስላ ማለት እዩ። ብ50፣ ብ80፣ ብ130። እቲ 50 ውሽጢ ዓዲ፣ 80 ካብ ዓዲ ወጻኢ፣ ኣብ ሃይወይ ኣብቲ ነዊሕ መገዲ ድማ ወይ ብፍጥነት ዝኸዳሉ ብ130። ካብ 130 ንላዕሊ ኣይፍቀድን እዩ። ካብ 80 ካብ ከተማ ወጻኢ ኣይፍቀድን እዩ ንላዕሊ ማለት እዩ። እንደገና ካብ 50 ንላዕሊ ኣይፍቀድን እዩ ኣብ ውሽጢ ከተማ። ንታሕቲ ግን ክትኸይድ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ናትካ ዓይነት ኣካይዳ እዩ ማለት እዩ። ብድሕርኻ መካይን ገለ እንተለዋ ግን በታ ልክዕ 50 እንተኸድካ ተመራጺ ይኸውን። ምኽንያቱ ካብ ንዓኻ ኣብ ሓደጋ ዘእትውኻ ምሕላፍ ከሊእና ዋላ ካልእ ካልእ ገለ ኢሎም ክሳይ ዝገብሩ በቲኣ 80 ትኸይድ። እንተዘይተኻኢሉ ብዝኾነ መገዲ ደው ኢልካ ከም ሲስተምካ ደው ኢልካ ትሕልፎ እሞ ስኻ ቀሲልካ ትኸይድ ማለት እዩ። በታ ማዕረ እዚኣ እንተ ደኣ ኸድካ ግን ተመራጺ ይኸውን ማለት እዩ። ኦኬ። ሓንቲ ተወሳኺት ኣብዚኣ ናይ 80 ዝበልኩም ይቕሬታ፣ ኣብዛ ናይ 80 ዝበልኩም ብፍላይ ኣብቶም ኣብ ዴንማርክ ዘለኹም፣ ኣብዛ 80 እዚኣ ሕግታት ወይ ኣስማት እንታይ ይበሃላ ካብ ደገ ወጻኢ ወይ ካብ ከተማ ወጻኢ ሞቶርትራፊክቫይ ሜቢ ናብ ሞቶርቫይ ዘራኽብ እዩ ወይ ድማ ላንቫይ ወይ ድማ ሁልቫይ ኣሰት ካልእ ነገር እውን ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ከምኡታት ብዙሕ ክስሕ ኣሎ። እዘን ሰለስተ እየ ዝፈልጥ ማለት እዩ። ኣብዘን ሰለስተ እዚአን ግን ሰለስቲአን ሓደ ዓይነት ሃስቲሄድ 80 ይኸዳ ማለት እዩ። ብ80 ክትኸይድ ኣለካ፣ ካብኡ ንላዕሊ የለን። 90 እንተ ኢሉ ብ90 ትኸይድ፣ ዌልካም። ጸገም ዝበሃል የብሉን ማለት እዩ። እቲኣ ሞቶርትራፊክቫይ ትበሃል ሓፈሻዊ ከምዚ ኣላታ ስእሊ ማለት እዩ። እዚኣ ቀይሕ ሕንጻጽ ዘይብላ ማለት እዩ። እዛ ቀይሕ ሕንጻጽ ዘይብላ ሞቶርትራፊክቫይ ትበሃል። እዚኣ ሓፈሻዊ ሞቶርትራፊክቫይ ኮይና፣ ሞቶርትራፊክቫይ ወዲኡ ትብለካ ኣላ ማለት እዩ። ቀይሕ እንተ ደኣ ገይሮምላ ከምዚ ኢሎም ማለት እዩ፣ ወይ ብኻልእ ምልክት ብጻዕዳ ስእሊ እውን ኣላ ማለት እዩ። እቲኣ ጀሚሩ ትብል ግን ልክዕ ከምዚኣ መኪና ዘላታ ታቤላ ምስ ትረክብ ማለት እዩ። ኣብዛ ታቤላ እዚኣ መኪና ዘላታ ታቤላ ምስ ትረክብ ልክዕ ኣብኣ ብ80 ክትጓዓዝ ትፍትን ማለት እዩ። ስፒድ ማለት እዩ፣ ፍጥነት ስፒድ 80፣ ሓፍ ተብሎ ናብ 80 ማለት እዩ። እዚኣ ጀሚራ፣ እዚኣ ቀያሕ ሰሚራትላ ዘላ ድማ ተወዲኡ። ብድሕሪኡ ክንደይ ኢኻ ትኸይድ፧ ብ50 ድዩ፧ ብ80 ድዩ፧ ብ130 ዲኻ፧ እዚ ድዩ ክረኽበካ ዋላ ናብ ዓዲ ድያ ክትእትወካ፧ በቲ ዝቕድሚኻ ዝረኸብካዮ ወይ ዝጸንሓካ መልክዕ ክሳይ ትኸይድ ማለት እዩ። ግን ተማሃርቲ ትኾንኩም፣ ሬታ እዚአን ኣብ ሙሉእ ዴንማርክ ማለት እዩ። ብፍላይ ኣብ ዴንማርክ ከምዚ ኣሎ ማለት እዩ። ከምዚ እዚ ቪድዮ እዚአን ኣገደስቲ እየን ማለት እዩ፣ ንኽንፈልጠን ኣለና ማለት እዩ። ክደግመን ማለት እዩ፣ ኣብ ውሽጢ ዓዲ 50፣ ካብ ዓዲ ወጻኢ 80፣ ኣብ ሞቶርቫይ ወይ ኣብ ሃይወይ 130 ክንከይድ ይግባእ። ኦኬ፣ ካብኡ ዝተረፈ ብርግጽ እኳ ብዙሕ ክሳይክን፣ ኦኬ። ኦኬ። ቅድም ቀዳድም ክንገብሮ ዝግባእና ዓይነት መጠንቀቕታ ኩሉ ግዜ፣ እቲ ቀዳማይ ኣገዳሲ ዝኾነ ቀዳምነት ነዚኦም ንሪኦም ዘለና ዝተፈላለዩ ዓይነት ሕብሪ፣ በዚ እውን እዞም ሰብኣይ ዘለዎ ወይ ድማ እዚ ሰማያዊ ሕብሪ ዘለዎ ሰብ ዝሰግር ወይ እዛ ቀይሕ ታቤላ ዘላቶ፣ ኩሉ ግዜ ነዚ ቀዳምነት ክንክእል ኣለና። እዚ ማለት በዚ ናይዚ ዓዲ ፎድጌንገርፌልት ይበሃል። ብናትና ድማ ብትግርኛ ወይ ብጥልያን ዜብራ ይበሃል። ዋላ እንግሊሽ ከማን። ዜብራ ማለት ሓፈሻዊ መሕለፊ ሰብ ማለት እዩ። ንሰብ ብፍጹም ኣቐዲምካ ቀዳምነት ክትህቦ ይግባእ። ምኽንያቱ ሰብ ኣጋርድ ዝኾነ ኩሉ ነገር ደው ኣይብለልካን እዩ። ደው ኣይብልን። ሳምታይምስ ገለ ዝፈርሐ ሰብ ጥራይ ንዓኻ ደው ክብለልካ ትኽእል እምበር ደው ክብል ስለ ዘይክእል ንስኻ ኣብዚ መልክዕ እዚ ምስ በጻሕካ ቅድሚ 10 ሜትሮ ዝኸውን ደው ኢልካ ነቲ ሰብ ሕለፍ ክትብሎ ይግባእ ማለት እዩ። ምእንቲ ጥቕምኻ ናብ ሓደጋ ንኸይትኣቱ ማለት እዩ። እዚ እንታይ ይበሃል? Fodgængerfelt ወይ ድማ ዜብራ ይበሃል ብእንግሊሽ ማለት እዩ። ንኹላትና ክጠቕመና ማለት እዩ። ትግርኛ እውን ዜብራ እዩ። እቲ ቀዳምነት ንኣጋር እዛ ዝሪኣ ዘለና ዝተፈላለየ በብዓድና ማለት እዩ፣ ዝተፈላለየ ዓይነት ስእሊ ክህሉ ይኽእል እዩ። እዚ ማለት ትርጉሙ ግን ዜብራ ወይ ሰብ ኣጋር ይሓልፍ ኣሎ ይብለና ኣሎ። ሰብ ኣጋር ክህሉ ስለ ዝኽእል ቅድሚ ኣብኡ ምብጻሕካ ኮንትሮል ግበር፣ ዓይንኻ ርኢካ ሕለፍ። ኣብዚ ብናህሪ ተዘይሓለፍካ ተመራጺ ይኸውን። ስፒድ፣ ሎው ስፒድ። እዚኦም ከ? እዚኦም ማለት ምናልባት ገለ ሰብ ከም ዓበይቲ ገለ ክመስለና ይኽእል እዩ። እዚኦም ግን ትርጉሞም ተመሃሮ ማለት እዩ። ተመሃሮ፣ ቆልዑት ስኩል ኣብቲ ትምህርቲ ክህልዉ ስለ ዝኽእሉ ንጠንቀቐሎም እዩ ዘሎ። ንርኢ ኣለና እዚ ቪድዮ። ስኩል፣ ቤት ትምህርቲ። ቤት ትምህርቲ ክህሉ ስለ ዝኽእል፣ እሞ እቶም ቆልዑ ዋላ ሓንቲ ኤክሰርሳይዝ ስለ ዘይብሎም፣ ምሽት ምሽት ኢሎም ብመውፅኢ ዘለዎን ዘይብሉን ዘዘሊሎም ብሓፂሩ ከምዚ ናትና ንሕና ንገብሮ ማለት እዩ። ብዝኾነ ፋሕ ክብሉ ስለ ዝኽእሉ ኣብ ፅርግያ ኣብ ሪስክ ቅድሚ ምእታውካ ንስኻ ኮንትሮል ጌርካ ኣብቲ ከባቢ ምብፃሕካ። ምኽንያቱ ቅድሚ 100 ሜትሮ ናብቲ ቤት ትምህርቲ ገፅካ ምብፃሕካ እዚ ታቤላ እዚ ትረኽቦ እሞ ንዓኻ ይሕብረካ። ተጠንቀቕ፣ ናህርኻ ቅንስ፣ ተምሃሮ ስለ ዘለዉ ኣብዚ ከባቢ ይብል ማለት እዩ። እተን ኣገደስቲ ክንገብረን ዝግባእ ኩላትና፣ ብፍላይ ንሰብ ኣጋር፣ እንደገና ንሰብ ሳይክል። ሰብ ሳይክል ኣብ ቅድሚ ሰብ መኪና ኣዝዮም ሓደገኛታት እዮም። ሰብ ሳይክል ንሰብ መኪና ኣዝዮም ሓደገኛታት እዮም። ምኽንያቱ ሳይክል ሪስክ እዩ። ሳይክል ኩሉ ግዜ ናባኻ ይጽጋዕ፣ ብጎድንኻ ይኸይድ፣ ብየማንካ ይመጽእ፣ ብጸጋምካ ይመጽእ። ኩሉ ግዜ ሰብ ሳይክል እንተ ደኣ ሪእኩም እውን፣ ሪስፔክት ንዕኡ ማለት እዩ፣ ኣሕልፉ፣ ዘይገድስ። ብጸጋም ዝመጸ ዘይኮነ፣ እቲ ቀዳምነት ብየማንካ ዝመጸ ብጸጋምካ ተመጺኡ እውን ከተሕልፎ ይግባእ። ምኽንያቱ ሕግታት ኣሎ። ዳብል ቃት ክሉስ እንተ ደኣ ኢሉ ብየማን ጸጋም ዝመጹ ሰብ ሳይክል ዝብል ታቤላ እንተ ደኣ ረኺብካ፣ ንኽልቲኡ ታቤላ ደው ኢልካ ትሕልፎ ማለት እዩ። ነዚኦም ሰባት እዚኦም እንተ ደኣ ደው ኢልካ ክትሕልፎም ክኢልካ፣ ኣብቲ ቅድሚኻ ሃይቴና ኣሎ ማለት እዩ። ንሱ ኦፕቲን ቬፕሊት ይበሃል። ኣብዚ ድማ እንታይ ማለት እዩ? ኦፕቲን ቬፕሊት ማለት ቅድሚ ኩነት ወይ ቅድሚ ምስጋርካ ቀዳምነት ንብኩሉ ወገን ዘሎ ቀዳምነት ምሃብ ማለት እዩ። ሰብ ሳይክል ሕጂ ከምቲ ንብሎ ዝጸናሕና፣ ብሓንሳብ ይቐርቡኻ ኣለጉኻ ወይ ሓደገኛታት እዩ ማለት እዩ። ኣብዚ ክንሪኦ ኢና፣ ረእዩ። መኪናን ሳይክልን ብሓንሳብ። ምናልባት ንስኻ ደው ክትብል ትኽእል። ሰብ ሳይክል ግን ደው ንኽብል ኣዝዩ ኣጸጋምን ኣይክእልን እዩ እውን ደው ንኽብል። ንስኻ ደው እንተይልካ ኦልሬዲ ኣጥፊእካዮ ኣለኻ ማለት እዩ። That's why ሰብ ሳይክል ክህሉ ከሎ ቅድሚ ደው ምባልና ብድሕሪትና ምርኣይ፣ ቅድሚ ምስጋርና ብቕድሜና ምርኣይ፣ ብጎድንናን ብየማንናን የድሊ። ኣብ ከምዚ ብፍላይ ሰብ ክመጸካ ይኽእል፣ ሰብ ሳይክል ክመጸካ ይኽእል፣ ዝተፈላለየ ዓይነት ክህልዉ ስለ ዝኽእሉ፣ ፕሊስ ኣቴንሽን ንርኣዮም፣ ንከታተል፣ ኣብ ሓደጋ ከየእትውና ማለት እዩ። ኦኬ፣ ኦኬ፣ ኣብቲ ናይ ዜብራ ማለት እዩ፣ ኣብቲ ናይ መሕለፍ ሰብ ከምዚ ዓይነት ስእሊ ክህሉ ይኽእል። ሴማፎሮ ምናልባት ናትና ቀጠልያ ክውላዕ ይኽእል እዩ፣ ናቶም እውን ቀጠልያ ክትውላዕ ትኽእል እያ። ኣብ ገለ ሳሕቲ ጽርግያታት ኣሎ ዘጓንፈካ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ናቶም እዚ እንተተዋሂቡ፣ ኦረዲ ልክዕ ከምቲ ንስኻ ትኸይድ ዘለኻ፣ ቀዳም ተዋሂብካ ዘለኻ ብኸምዚ ዓይነት ሕብሪ ቀጠልያ ንዓኻ ማለት እዩ። ንዖም ቀጠልያ ተዋሂቦም ከይኮኑ ክትርኢ ይግባእ። የማን ጸጋም ማለት እዩ። ኦረዲ ኣብዚ ኣሎ ማለት እዩ። እዚኣ ቀያሕ ስቶፕ፣ እዚኣ ቀጠልያ ተዳሎ፣ እዚኣ ቆጽለወይቲ ድማ ኪድ ማለት እዩ። ተጓዓዝ። ግን ቅድሚ ተጓዓዝ ምባል እንታይ ማለት እዩ? እቲ ጽርግያ እንተ ደኣ ናጻ ኮይኑ ደኣ እምበር፣ ሰብ ኣጋር ኣብቲ ማእከል ከለዉ ንዖም ቆሪጽካዮም ሕለፍ ማለት ኣይኮነን። እንታይ ደኣ እቲ ጽርግያ ፍሪ እንተ ደኣ ኮይኑ ወይ ድማ ናጻ እንተ ደኣ ኮይኑ፣ ንስኻ እንታይ ትገብር? ትኸይድ ማለት እዩ። እምበር ቀጠልያ ስለ ዝተወልዐት እሞ ሰባት እንዳረኣኻ ብኦም ምሕላፍ ኣይኮነን። ምኽንያቱ ገለ ሰባት ክእለዩሉ እዮም፣ መኪና መጺኣሎም ክኸዱሉ እዮም ዝበሃል ነገር የለን። እዚ ከም ናይ ዓድና ኣይኮነን። እቲ ሰብ ኣጋር ልክዕ ከምቲ ሕጊ እዩ ዝኽብር። ምኽንያቱ ቀዳምነት ንሰብ እምበር ንመኪና ኣይኮነን እዩ ዝብል። ንሕና ግን ቀዳምነት ንመኪና ኢና ንህብ ማለት እዩ። ስለዚ ብዙሕ ፍልልይ ስለ ዘሎ ኣቴንሽን ጌርና ንሕለፍ። ብዝያዳ ከነጽንዕ ትምህርቲ ክንወስድ ይግባእ ብዛዕባ እዚ ማለት እዩ። ኣብ ዝተፈላለየ ቦታ ወይ ኣብ ዝተወሰነ ቦታታት እንተ ደኣ ርኢና፣ ፉል ስቶፕ ዝብል ኣሎ፣ ስቶፕ ዝብል ኣሎ። ስቶፕ ማለት ኣብ ልክዕ ኣብታ ስቶፕ ደው ክትብል ይግባእ ማለት እዩ። ወይ ቅድሚ ነዚኣ ምስጋርካ ናይ ትሬን ክህሉ ይኽእል፣ ወይ ናይ ገለ፣ ወይ ናይ ካልእ፣ ናይ ዝኾነ ነገር ማለት እዩ። እዚ ስቶፕ ዝብል ኣብዚ ደው ከይበልካ ምስ ትኸይድ፣ ንዓኻ ከቕጽዓካ ይኽእል ማለት እዩ፣ ወይ ድማ ኣብ ሪስክ ክትኣቱ ትኽእል። በዚ እንታይ ይመጸካ ኣይትፈልጥን። ብቕድሜኻ ዝቕጽል ዘሎ ጽርግያ ክዕጸፍ ይኽእል፣ ብኡ ኣንጻርካ ክሓልፋ ይኽእል፣ ወይ ዝዕጾ ጽርግያ ክኸውን ይኽእል። ብዘይገድስ ኣብቲ ስቶፕ ዝብል ደው ክንብል ኣለና። ፍሪ ጊያ ወይ ድማ ፍሪ ጊያ ማለት ብራብዓይ ሓምሻይ ትኸይድ ጸኒሕካ ኣብኡ ደው ኢልካ ብቀዳማይ ማርሺ ደው ኣቢልካ ቀዳማይ ማርሺ ጌርካ ትኸይድ። ቀዳማይ ማርሺ ኣዝዩ ዝሑልን ብናታ እውን ባዕላ መኪና እውን ክትኸይድ ትኽእል እያ ብዘይ ስፒድ ማለት እዩ። That's why ደው ኢልካ ኣሐዲስካ ስፒድካ ከም ብሓድሽ ሓደ ኢልካ ማለት እዩ። ቀዳማይ ማርሺ እቲኻ ትጅምር ክትጓዓዝ፣ እንተ ደኣ ጽርግያ ናጻ ኮይኑ ማለት እዩ። ብኹሉ ወገን ርኢካ ማለት እዩ። ሕጂ ኣብኡ ከለና ነቲ ስኪልት ክንፈልጦ ኢና። ብዙሓት ኣዝዮም ቀለልትን ገለ ከዓ ንክትሪኦም ኣፀገምትን ኣብ ቀፃሊ ማለት እዩ። ንሕጂ ግን ቅልጥፍ ቅልጥፍ ኢለ ክሓልፎም እየ ማለት እዩ። እዚ ኩሉ ግዜ እዚ ቀይሕ ንሪኦ ዘለና ብፀሊም ማእኸላ ተሓፂራ ዘላ እዛ ቀዳመይቲ እዚኣ ሳይ ዝገብረላ ዘለኹ ማለት እዩ። እዚኣ ንየማን ምዕፃፍ ክልኩል ትብል ኣላ ማለት እዩ። እዚኣ ኸ ምእታው ክልኩል፣ ምእታው ናብ መኪና ምዝዋር ናብታ ዘላቶ መገዲ ኣሎ፣ መገዲ ኣሎ። ግን ከምዚኣ እንተ ደኣ ኣላ ብታ ወሰን ወይ ብታ ኣንጎሎ ምእታው ክልኩል ማለት እዩ። እዚኣ ኸዓ መኪና ይኹና ዋላ ሞቶር ሳይክል ምእታው ክልኩል፣ ሳይክል እውን ምሕላፍ በዚ ክልኩል። እዚኣ ኸዓ ክልኩል ኣይኮነን። እዚኣ 60 ትብል ዘላ ብ60 ጥራይ ክትኸይድ ክትክእል ኣለካ። ብ60 ኪሎ ሜትር ኣብ ሰዓት እዩ ዝብል። ብ60 ክትከይድ ኣለካ ኣብ ኪሎ ሜትር ማለት ኣብ 1 ኪሎ ሜትር ብ60 ክትከይድ ኣለካ ዝብል ግምት እዩ ማለት እዩ። እዚ ድማ እቲኣ ታሕተወይቲ ምስ ቀጥለዋ ሕብሪ ክልተ ሕንጻጽ ዘለዋ ማእኸላ ማለት እዩ። ከባብ ኮይና ልክዕ ከም ፒሳ ኣብ ክልተ ስታይል ተቆሪጻ ዘላ። እዚኣ ዝገብረላ ዘለኹ እዚኣ ፓርኪን ይኹን ደው ምባል ክልኩል እዩ እያ ትብል ዘላ ማለት እዩ። ሓፈሻዊ በይና እንተኾይኑ ግን ስታንስፎርቡድ ትብል፣ ያው ደው ምባል ክልኩል እያ ትብል ዘላ። ግን እታ ሓንቲ ስኪልት እንተ ደኣ እታ ሓንቲ ሕንጻጽ ኣጉድል ኣቢልካያ ፓርኪን ክልኩል እያ ትብል። እዚኣ ካልኣይቲ ተወሲኽካ ኣላ ከዓ ደው ምባል ክልኩል ትብል ማለት እዩ። ሓፈሻዊ እዚኣ ስታንስፎርቡድ ትበሃል። ትርጉሙ ደው ምባል ክልኩል ማለት እዩ። ግን ደውን ፓርኪንን ክትገብር ኣይትኽእልን ኢኻ። እዛ እዚኣ ዘላቶ ማለት እዩ። ንዝተወሰነ ደቂቕ ክትገብር ትኽእል ኢኻ። ሞተርካ ከይጥፋኻ ክልተ ሰለስተ ስጋብ 10 ማለት እዩ። ሚኒስት ግን እቲ ሓቀኛ ዝኾነ ስጋብ 3 ደቂቕ ይፍቀድ እዩ። እዚኦም መብዛሕትኦም ካብ ዓዲ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ካብ ዓዲ ውፅእ ምስ ወፃኻ ዝርከቡ እዮም። ኣብ ሞቶባይ ብዙሕ ክስታይ ክህሉ ኣይክእልን እዩ። እሱ ፅፉፍን ፅሩይን ኣዝዩ ፅቡቕ ፅርግያን እዩ ማለት እዩ ሞቶባይ ወይ ሃይወይ። እዚኦም ግን ካብ ዓዲ ማእኸል ከተማ ምስ ወፃኻ ወይ ማእኸል ከተማ ዝርከቡ ዓይነት እዮም። እዚኦም ኣዝዮም ኣፀገምትን ሕማቓትን ዓይነት እዮም። ኣብዚኦም ክንጥንቀቕ ክእል ኣለና ማለት እዩ። እዚ ቀዳማይ ቫይክሩስ ይበሃል ብደኒሽ፣ መስቀላዊ ፅርግያ ማለት እዩ ብትግርኛ። እዚ ድማ ምልኩ ይብል፣ በንፃርካ ትመፅእ ክትፅጋዕካ ስለ ትኽእል ተጠንቀቕ ይብል ኣሎ። እዚ ዱያቪልት ይብል ማለት እዩ። እዚ ኣብ ሸውዓተ ቁርኒ ዘለዎ ማለት እዩ። ዱያቪልት ማለት ምናልባት ጠለቤት ወይ ኤራብ ዝኾነ እንስሳ ከይመፀኻ ኣብ ኣግራብ ዘለዎ ብዝኾነ ነገር እያ ትፀንሕ እዚኣ። ካብ ዓዲ ወፃኢ ምስ ወፅኻ ማለት እዩ። እዚኣ ማለት እንስሳ ከይመፁኻ ትብል ኣላ ማለት እዩ። እንስሳስ ከይመፁኻ ብጎድንኻ ወይ ዝኾነ መንዓኻ ኣብ ሪስክ ከይእትዋ ወይ ስኻ ከዓ ንዕኦም ከይትቐትሎም ተጠንቀቕ። ካብቲ ዝነበርካዮ ስፒድ ቀንስ ማለት እዩ። እዚ ከዓ ቦምብ ይበሃል። ቦምብ እዚ ዝፍንጀር ቦምብ ኣይኮነን። ሓፈሻዊ በሪኽ ነገር ይፀንሕ ማለት እዩ። ስለዚ ሽው ኢልካ እንተ ሓሊፍካዮ እዚ ነታ ናይ መኪናኻ ክሃርማ ስለ ዝኽእል መኪናኻ ንኸይትስበር ኣብዚ ክትበፅሕ ከለኻ ቀስ ኢልካ ትኸድካ ተመራፂ። እዚኣ ድማ እዚኣ በዚ ሓደ ወገን እዚ የማናይ ወገን ፀቢቡ ኣሎ ማለት እዩ። እቶም በንፃርካ ዝመፁ ፀቢብዎም ኣሎ እቲ ፅርግያ። ፅብብ ስለ ዝበለ ወይ ድማ ብፀጋም ወገን ፅብብ ስለ ዝበለ ንስኻ እንታይ ትገብር? ተጠንቂቕካ ቀስ ኢልካ ትሓልፍ ማለት እዩ። ንዓኻ እኹል ኣይኮነን፣ ከምቲ ትመፆ ዝፀናሕኻ ኣይኮነን። ምክንያቱ ርእይዎ ኣብዚ ገፊሕ ኣሎ፣ ኣብዚ ግን ፀቢብ። ስለዚ ቀስ ኢልካ ትኸይድ። በዚ መንፃርካ ትመፅያ ወይ ድማ እስኻ በዚ እንዳኸድካ ንዓኻ እኹል ስለ ዘይኮነ ኣብዚኣ ምስ በፃሕካ ቀስ ኢልካ ትኸይድ። እዚ ማለት ናይ ትሬን እዩ። እዚ ናይ ትሬን እዩ። ኢቨንቹዋል ክሮስ ይበሃል። እዚ ሓፈሻዊ ኣብዚ መስቀላዊ ጽርግያ ክህሉ ይኽእል። ትሬን ክትመጸካ ትኽእል። ብጣዕሚ ብዙሕ ነገር እዩ ኣብዚ ማለት እዩ። እዚ ሓፈሻዊ ግን እዚ ናይ ትሬን እዩ። ትሬን ክትህሉ ትኽእል እያ። መስቀላዊ ጽርግያ እዩ እውን። ስለዚ ኣብዚ ምስ በጻሕካ ድማ ተጠንቀቕ ማለት እዩ። እዚ ከምቲ ጽሑፍ ታሕቲ ትርእይዎ እንድሕር ኣለኹም ፌሊቫይ ክሪስ ሙልኪያኒ ኦፌስል ዲያቪል ትበሃል። እዚኦም ናይ ኩሎም እዩ ዝገልጽ ዘሎ ማለት እዩ። እዚኦም ኣብ ዓድና ወይ ብትግርኛ ሓበርቲ ይበሃሉ። ሓበርቲ ፒል፣ እዚኦም ሓበርቲ። እዚ ማለት እዚ ዝቐዳማይ ተኺልካ ኺድ፣ እዚ ድማ ጅራፍ የሪ፣ እዚ ድማ በዚ ኢኻ ትኸይድ ይብለካ ኣሎ። ንታሕቲ ምልክት ይገብረልካ ኣሎ። ልክዕ ናብታ ምልክት ትገብረልካ ኣላ ተኸይድካ ጽርግያ ብኡ ትመርሓካ እያ ማለት እዩ። እዚኣ ድማ ብዝደለኻዮ ምረጽ፣ ብዝደለኻዮ ምረጽ ትብለካ ኣላ። እዚኣ ከዓ ሰብ ሳይክል ኣለዎ ማለት እዩ። ሰብ ሳይክል፣ ናይ ሰብ ሳይክል መገዲ እዩ ይብለካ ኣሎ ማለት እዩ። ኣብኡ ኣሎ ኣብቲ ናይ ሳይክል ወሰን ወሰን ብየማንካ ድዩ ጸጋምካ ስእሊ ዘለዎ ታቤላ ይዘርጋሕ እሞ እዚ ናይ ሳይክል ምዃኑ እቲ መገዲ ትፈልጥ ማለት እዩ። እዚ ከዓ ብ50 ትኸይድ ኣብ 1 ኪሎ ሜተር ማለት እዩ ወይ ድማ ኣብ ሰዓት በዚ 50 ትኸይድ ማለት እዩ። እዚኦም ኩሎም እዚ ንጸጋም ተዓጸፍ። እዚኦም ድማ ሳምፕሊት ይበሃሉ ወይ ድማ ዝጽመር ጽርግያ፣ ዝሕወስ ጽርግያ እዩ ዝብለኒ። ግን ዝሕወስ ጽርግያ ማለት እዚ ተኺሉ ይኸይድ፣ በዚ ግን ፍንጫል መጽያ ናብዚ ትሕወስ ኣላ እዚ። ስለዚ ዝሕወስ ጽርግያ እዩ። እዚ ድማ ካልኣይ በዚ ዝፒል እዚ ከዓ ሓደ ጽርግያ፣ ክልተ ጽርግያ፣ እዚኣ ሳልሰይቲ ግን ናብዛ ካልኣይቲ ስለ ትጽመር ዘላ ሕጂ እዚኣን ክንደይ ኮይነ ኣለዋ፧ ክልተ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ጽርግያ እዚ ኣብዚ ምስ በጻሕካስ ብተፈንጭላ ብጸጋምካ ወገንስ ትመጽእ ጽርግያ ኣላ እሞ ተጠንቀቐላ እዩ ዝብል ዘሎ። እዚኣ ድማ ከምቲ ዝረእናዮ ናይ ሰብ መሕለፊ እዩ ማለት እዩ። እዚኣ ከዓ ቀያሕ እዚኣ ዘላ ማለት እዩ ፕሊንቫይ ትበሃል። ፕሊንቫይ ማለት ዕፁው መገዲ ወይ ውዱእ መገዲ፣ ዘይቅፅል መገዲ ማለት እዩ። ሶ ኢልካ ተኸይድካስ ኦረዲ ተሓፂሩ ኣሎ፣ መወዳእታ መሕለፊ የብልካን፣ ባክ ትገብር ኢኻ፣ ትምለስ ኢኻ ማለት እዩ። እዚ ከዓ እዚ ምሕፅንታ ይበሃል ወይ ዞና። ኣብዚ እዚ ዕፀፍ መገድስ ብ40 ተኸድካሲ ዝሓሸ ይኸውን ንዓኻ እዩ ዝብል ዘሎ። ምክንያቱ ኣገዳዲ ሕጊ ይኮነን። ብ130 ኪድ ብኡ ትጠፍእ ኣለኻ ነብስኻ ማለት እዩ። ሓፈሻዊ ግን በዚ 40 እንተ ደኣ ኬድካ ውሑስ ይኸውን ማለት እዩ። ስለዚ ብ40 ክንከይድ ይግባእ ማለት እዩ። እዚ ጎጎል ዝብል ዘሎ ቆልዑት ትሪእዎም ዘለኹም ወይ ሰባት እዞም ማለት እዩ ናይ እግረኛ ማለት እዩ። እግረኛ ጎጎል ስኢሉ ከምዚ ሰብ ኣጋር ዘለዎ፣ ብብዝሒ ሰባት ዘለዎ ዝሓልፉሉ ናይ ሰብ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዚ ረስፔክት ክንገብር ይግባእ፣ ኣብኡ ክነብል የብልና ማለት እዩ፣ ክንጎይ ወይ ናሕሪ ክንገብር የብልና ማለት እዩ። እዚ ርኢናዮ ነርና። እዚ ኡፕቲን ቪብሊት ኦስቶፕ ሳምፍሊትኒ ሁሉዋይ ኦምልኩያነ ኦሶ ቲሙልኩያነ። ሕጂ እዚኣ ማለት ተቐዳመይቲ ቀዳምነት ሃብ እያ ትብል ዘላ። ደው በል ኣይኮን፣ ቀዳምነት ሃብ፣ ተዘይሃልዮም ግን ሕለፍ። ስቶፕ ዝብል ዘሎ ግን ስቶፕ ማለት እዩ። ልክዕ እታ ሳይን ምስ በፃሕካ ስቶፕ ትገብር፣ ቀዳማይ ማርሽ ሕዲስካ ከዓ ትኸይድ ማለት እዩ። እዚኣ ሳምፍሊትኒንግ ማለት ዝሕወስ ፅርግያ ማለት እዩ። ዝሕወስ ፅርግያ ብየማንካ ድዩ ብጸጋማይካ ሓፈሻዊ ዝሕወስ ጽርግያ ኣሎ ማለት እዩ። ብጎድንኻ ይመጸካ ይሕወሳ። ስለዚ ንዐን ክትጥንቀቐለን ይግባእ ማለት እዩ። ቦታ ተሊካ ንጸጋም ወገን ትእልየለን። ቅድሚ ኣብዛ ሕንጻጽ እዚኣ ምብጻሕካ ናብዚ ገጽካ ትኸይድ እሞ በዚ ዝመጽእ ከኣ ንምሕዋስ ኣየሸግረንን ማለት እዩ። ንዐን ከኣ ትሕግዘን ኣለኻ ማለት እዩ። ትርጉማ ግን ሓፈሻዊ ሳምፍሊትኒ ትበሃል። እዚኣ ሁልቫይ ትበሃል። እዛ ብ80 ትኸየድ ማለት እዩ። ሁልቫይ ግን ሶሪ ኣርባዕተ ገለ ዓይነት ሰለስተ ሕብርን ኣለዋ። ከምዚ ገሊአን ንፓርኪን እውን ዘበላ ልክዕ ከምዚኣ ንብልና። ኡፕቲን ቢብሊት ፉል ስቶፕ ሳምፍሊትኒንግ ዝብል ዘላ። ነዚኣ ኣይምፃእታን ማለት እዩ። ግን ሓፈሻዊ ሁልቫይ ይበሃል። ኣብዚ ብ80 ትኸይድ፣ ፓርኪን ኣይፍቀድን እዩ፣ ግን ብወሰን ብጎድኒ ካብቲ ጽርግያ ወጺኻ ኣብቲ መሬት ክትዕሽግ ይግባእ። ምሉእ መኪናኻ ኣውጺኻ ንእሽተይ ጥራይ ኣብታ ጽርግያ ኣቢልካ ንበረኻ ተውጺኻያ ጸገም ዝበሃል የለን። ሓፈሻዊ ስማ ግን ሁልቫይ ምዃኑ ይፍለጥ ማለት እዩ። ገሊኡ ቁጽሪ ዘለዎ ኣሎ። እቲ ቁጽሪ ተፈሊጥካዮ ኣበይ ዓዲ ከም ዘለኻ እውን ይፈልጥዎ እዮም ማለት እዩ። ስለዚ ወዲእና ማለት እዩ። ከምዚ ዓይነት እዩ ነይሩ እቲ ሓሳባት። ብዝያዳ ግን ብዝበለጸ ክቕርቦ ክፍትን እየ። ምኽንያቱ ቀስ ኢልና ብዛዕባ እሱ ክንመሃር ማለት እዩ። ሓደ ብሓደ፣ በቃ ፍጹም ሓደ ብሓደ ብዛዕባ ሓንቲ ስእሊ ብዝሕ ዝበለ ግዜ ሂብና ክንዛረበላ ኢና ማለት እዩ። ክሳብ ሸዓ ግን፣ ክሳብ ሓድሽ ቪድዮ ትመፅእ በዚ ዘሎ ዝሃብኩም ዕጉባት ክትኮኑ ተስፋ ገብር ማለት እዩ። ክሳብ ሽዑ ሰላም።